الله أكبر يا رجال. الله أكبر، نحن في نهاية مدينة الأصابعة، تم تحريرها بالكامل من قبل عملية بركان الغضب وقوات الغضب بالكامل. الله أكبر، رفقة الرجال الموجودين الآن من قلب الميدان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نحن الآن في قلب مدينة الأصابعة. الله أكبر، رفقة الرجال، انتصارات متتالية. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، قائد مجيد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. رجال مصراته وكافة قوة عملية بركان الغضب، لواء المحجوب و166 ورجال غريان وغيره من الكتائب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، قائد مجيد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. رجال مصراته. زيد. صار، صار، الله أكبر. غنيمة صار. الله أكبر. هاي غنيمة تانية، وهاي غنيمة تانية، وهاي غنيمة بتخيرها، بتخيرها. صار قاعدة، صار. صار، الله أكبر، الله أكبر. صار قاعدة بنايلواتها. هاو الغنايم، الله أكبر، ما شاء الله. الله أكبر، ما شاء الله.